Баатарай газар дээрэ түрэлгэ. Түгэшын гурбан хаашуулай аха түрүүнь болохо Саргал ноён хаан зүүдэ зүүдэлбэ. Согто Һүмбэр уулын хойто хаяада, тэнгэриин жэрьеэхэдэ боро эреэхэн булжамуур жэргэнэ. Тэрэ булжамуурые доошонь буулгажа шадаа һаа, газар дээрэ мүнөө боложо байһан үхэл тахал, гай тодхор сухариха, дарагдаха байна гэжэ зүүдэниинь мэдүүлээ. Хара Зутан хангай хара һомоороо харбажа, тэрэ булжамуурые буулгаба. Буун гэхэдээ, тэрэ булжамуурынь Наран Дулаан тэнгэриин Наран Гоохон абхай басаган байшоо. Гайхамшаг һайхан басаган бэлэй. Саргал ноён иигэжэ хэлэбэ: «Энэ абхайе Сэнгэлэн ноёнойнгоо һамган болгоё. Теэд үлгэн газарай хүн зонтой эрхыень адлихахын түлөө тэнгэриин һайхан зүһыень үнгэ толоогүй болгохо ёһотой. Сэнгэлэн ноён энэ хоёрто урса бүрхөөг түхеэржэ үгэхэ. Хахархай тогоо барюулжа, үгытэй ядуу айл болгон һуулгаха». Хара Зутан гаража ерээд: «Би энэ абхайе гэмтээхэб», — гэбэ ха. Удаань абхай һайхан Наран Гоохоной гар хүлыень мушхан гэмтээжэ, нюдэ нюурыень нюдаргадажа, түхэл шэгыень гутааба. Тэрэнэй һүүлээр Сэнгэлэн ноён Наран Гоохон хоёрые толгой холбуулан гэрлүүлбэд. Холо газар сүлэгдэһэн тэдэ хоёр урса ядуу бүрхөөг соо утаа баюулан һууха баатай болоо һэн. Тэдэ хоёр газаагаа ган гэхэ нохойгүй, үбдэг дээрэ үргэхэ үри хүүгэдгүй һуубад. Үхэр малшьегүй, зөөри бараашье гэжэ байхагүй. Гоогоһо мангир түүнэд, гүр табижа, жараахай баринад, урьха табижа, туулай агнанад. Урса байра соогоо нэгэтэ һүни Наран Гоохон унтажа хэбтэһэнээ гэнтэ һэришэбэ. Хүнжэлынь хүбхэлзэһэн шэнги байба. Хүнэй ябаһан шэмээ гараһан шэнги болобо. Мэдэн гэхэдэнь, гар хүлынь бүтэн болоһон, шэг шарайнь хуушан түхэлдөө ороһон байба. Энэ һүни Наран Гоохон хээли нэмээжэ, түрэхэ болобоб гэжэ баясан тухайлаа һэн. Сэнгэлэн ноён Наран Гоохон хоёрой баяртайгаар хүлеэһэн үдэр нэгэтэ ерэбэл даа. Хүрин улаахан хүбүүхэн эхэһээ түрэжэ гарахадаа, баруун гараа далайһаар, зүүн хүлөө бохёоһоор, баруун нюдөөрөө хараһаар, зүүн нюдөө аниһаар гаража ерэбэ. Эхэ эсэгэ хоёрынь ехээр гайхалдаба. Һаяхан гараад хэбтэһэн нарай нялха хүбүүниинь ухаатай сэсэн үгэ хэлээ һэн ха. Баруун гараа далайгаашамни — баламад дайсадые дарахын тэмдэг. Зүүн хүлөө бохигоошомни — зорюу дайсадаа гэшхэхын тэмдэг. Баруун нюдөө нээхэдээ, баталан замаа харанал би. Зүүн нюдөө аняашье һаа, зүһэ буруутаниие танинал би. Иигэжэ Хаан Хюрмас тэнгэриин тээли хүбүүн Бүхэ Бэлигтэ баатар газар дээрэ хүн боложо түрөө бэлэй.